Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Bix u yúuchul wa u meyajta'al justicia ichil kaajo'ob. Tuláakal kaajo'ob yaan bix u yutskíintiko'ob wa u tsikbaltiko'ob bix u kuxtalo'ob, bix u yutsul bisikuba'ob yéetel u múul meyajo'ob. Jump'éel ba'ax jach ku ts'aatáanta'ale' leti'e' bix u beetiko'ob wa ku yantal talamil ichilo'obo'. U ya'abil le kaajo'obo' yaan u jala'achilo'ob, leti'ob yéeyik, leti'ob jets'ik bix kun úuchul tuláakal tu kaajalo'ob. Le je'el túuna' chéen u chíikulil bix u múul tuukulo'ob, u múul meyajo'ob yo'olalo'ob. Yaan comisarios wa comisarias, yaan xan ejidalo'obi' yéetel juntúul juez de paz. Le je'elo'oba' bejla'e' ku ts'a'abal máaxil tumen u jala'achil le méek'tankaajo', ba'ale' yaan mejen kaaje' láayli' leti'ob yéeyike' tumen u k'ajóolmajuba'ob, bey suukilo' yéetel u yojelo'ob máax ku meyaj, tumen le máax kun ts'a'abile' unaj u ts'aatáantik le talamilo'ob ku antalo'. U tuukulile' tuláakal ka u bisubáa tu beelil, ma' u yantal k'uuxilil. Le óolal kéen úuchuk wa ba'axe' yáax le comisario ku t'a'analo' yéetel le juez de paz yano'. Jump'éel xookil tu beetaj ka'atúul investigadoro'ob tak tu ja'abil 2012, Jesús Lizama yéetel Pedro Bracamonte, jo'osa'an tu áanalte'il Decir que somos quienes somos, Compendio de resultados de encuestas a población maya en la península de Yucatán, ku tsikbaltik ba'ax ku ya'alik juntúul excomisario tu kaajil Tahdzibichén. Ich kastlan t'aan ts'íibta'an le ba'ax ku tsikbaltik le kajnáalila'. Hay que escuchar primero a ambas partes, porque pues a veces cuando él es culpable no te lo va a decir, hay que medio ver cómo hacerle. Aunque de antemano hay testigos que pueden decir cómo pasaron las cosas, pero pues como estamos en el pueblo ya conocemos a cada uno, también cómo es, y entonces así lo manejamos. Y si realmente la persona tiene culpa, pues sí amerita que se le castigue, pero si no, simplemente es llamarle la atención y ya. Pero si vuelve a reincidir, entonces ya es problema aparte. Beyo', leti'ob túun jets'ik ba'ax kun úuchul ti' máax yaan u si'ipilil. Le ba'ax kéen u beet wa le sanción ku ya'ala'al ti'o', le ti' kun ts'a'abili', yaan ba'ax u yil yéetel u meyjul le kaajo', yéetel u yutskíintik wa ku béeytal le ba'ax tu beetaj k'aasilo' wa leti'e' tu k'askúuntajo'. Le je'el túuna' chéen ku ye'esik bix u beeta'al justicia ka'achil ikil u múul tuukul kaaj yéetel ti'al ma' u k'astal u kuxtal u kajnáalilo'ob. Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani', jun jaats tsikbalo'ob beeta'an tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán yo'olal u mola'ayilo'ob SEDECULTA, CONACULTA, ichil u noj meyajil ti'al u kaláanta'al u k'a'ajsajil Yucatán.